Goden Dag alltohaup. Dor sin ik noch es en Mol wier. Nu is ja de Karnevalstiet vörbi un för us Christen fängt met Aschermittwoch, oder man segg ja auk Askedag dorto, de Fastentiet an. Fröher wuor ja den Karneval met Bacchus verbrannen un Geldbüül utwasken afsloten. Ik kann mi erinnern, dat de Mannslüü domols an de Müehlenbieke stönnen un met viel Hülerie iähren lierigen Geldbüül utspölen. Düssen Bruuk giff't, glaiv ik, vandage nich mehr. Viele Lüde nimmt sik wat vör för de Wieken vör Ostern, un wi seggt ja Paosken, se nimmt sik wat Besünneret vör, wor se drup verzichten willt. Dat kann Alkohol sien of Tabak smöken oder auk för us Blagen dat Slickertüüg. Es wi kleine Dötskes wörn, harrn wi 'n Inmaaksglas in 'n Schapp staohn, wor wi de paar Bömskes, de togaff in den Tante-Emma-Laden bi't Inkaupen so kleine Spitztüütkes met Himbeerbömskes, de smeten wi dann dor drin. Un dat Fasten kann auk gaas wat änneret sien. Mien Süster Elisabeth, Gott heff se selig, heff sik Gedanken drüöver maakt, üöver dat Meckerfasten. Wi meckert un beklaagt us ja mangs över düt un dat, auk wann 't us goot geiht. Dat Riemsel Meckerfasten will ik ju nu es even vörlesen. Küern doot wi geern un viel, us freit dat lichte Quaterspiel. De Wörde fleigt in 'n Wind. Wi plappert us mangs wahne heet, un naher dött us harre leed, wann wi lichtferrig sind. Un nüms nich kann so viel betahlen, dat leige Woort auk trüchtohalen. Et is al unnerwegs. Well klook is un lück bedächtig, de quatert biäter nich minnächtig. De denkt: Weig af, ehr du wat seggs. För Paosken dött man fasten, lött Slickerwiärks in Kasten. Verzichten hett et dann. Man brück nich harre lieden, wann nimms för düsse Tieden en kleinet Meckerfasten an. Dat Müülken brück nich stille staohn. Laat gode Wörde herut men gaohn, dann büst du frie alltiet. Dat Meckern mäck op Duer krank, segg leiver auk för 't Kleinste Dank. En godet Woort flügg wiet. Nu doot ju wat hen un ik segg: Goot gaohn!